Riek Gai Kok, ku Wilson Awol Gajaŋ Awol, wazira ku mustasharin, commissioner da MPs, kɔc ke paan Bor, wut Gɔl, wut Adöl, ku jiɛɛrɛn ke paan Kolnyaŋ ëbɛ̈n, ku kɔc ke paan Bor kedhie, kɔc ke ka ke Nhialic, wek cak muɔ̈th rin ë Bɛ̈nydït. Ɛn ë raan jam ɛn cɔl Malaak Ayuen Mayen, ɛn ë paramount chief në Bor County. Yen ye man, ke piny cï cuɔl, jamda abï kuur, ku ke yen kuurkë, ke cä looi wei yï Adöl wën Gɔl, acïn raan man en, yen cïn raan de man, wek cï röt nhiaar ke wek kuur bä cieŋ ëtök. Ku ka cïn raan mac kɔc, bï kɔc cï mat, man. Dɛ̈t ë rou ya, ë paan de Gɔl, në Gäräŋ ë Dhiu, ku paan Adöl, në Deŋ ë Col Akɔ̈l. Ë kɔckë, kek aake ye paan ë cɔl Gɔ̈k, ë yïk Mathalu. Yen acä wei yic jäl mar ke wei ye cin de paan de Gɔ̈k, ku wek bɛ̈ɛ̈r ayuatde, anhiaarku. Na bä piath, cï man ke kɔc cä ke kueen, ke ya luel ala, jam de raan ke jiëë raan, ku yïn cï rɔt week acän bä raap. Ke kënë tiŋ tïŋ thok la diu, aye nyic, ee jam ku ka nyic kërac. Ku ka ye luel an, kaman, akɔɔr bä ya kaman ë paan de Kolnyaŋ, ku ye kaman ë paan Bor, në ye run, na cä raan yï kac cök, ku cä cä yök cï kac cök ke duɔ̈n ë thär, ke yïn bï nhiaar kɔc kedhie, ke man cï en yï guɛ̈ɛ̈r, ke na tɔ̈ ya, wäär anɔŋ kɔc juëc piinë. Ku lueel aa, man cï payam aa tïŋ kek a 15 Bor County, yïn Malaak bï yiëndë. Ke yen aa pïïr bï yiëndë, ë kan bɛ̈ny payam, bäny ke payam aa ke man yic, ke cïn kɔc luk ke 15. Yen ke yen aa pïïr ya. Yen kë cä bï lueel, acä bï lueel aköl wäär, thɛɛr wɔ ke wɔ ye jiɛɛi. Wäär thɛɛr wɔ ye jiɛɛi, ku cä wajib looi yï rupde, yïn ee cä wec, cï cä wec täänë cä ke tök ë dït, ku nɔŋ kë piɛth cä looi yï rupde ëköölë. Man ee tuk Gak, anɔŋ kë piɛth cï looi, awu Gɔl ke na Döl, anɔŋ kë piɛth cï looi alëmkë ruɔɔk. Ayon ɣɔn 88, go cä wec, ku jɔl aa rek yï bä wël. Go ke mat ë ka taai dhil, go ke na man ŋɛɛŋɛɛ cök, ka luel awär ɛn ŋö. Go ke na pɛ̈k wek ke kuɔny yïn, ku luel wek Amerikin, wek käŋ yiic, pur bei ëbën. Ku le kuɔny wek cɔl katiba Amerikin, yen ke gam adïŋ ɣɔn kënë, kënë katiba raat. Ë lon acï rac, adɛ̈ ke yï, anyï yiic ë ŋɛɛr. Ana bɔ̈ ŋɛɛr, ke ŋɛɛr yïn yiic de, yï duɔ̈n cä löm ye manë, wek cä ke lec.